Tapi di motor ini. 07 pulang saja. Tetap juara. Dari jauh hanya bisa. Dari jauh itu hanya bisa